Chào mấy phóng viên á. Nó nói là cái buổi trưa em bé ông bỏ tô nữa. Em nhận đã lo xó, em nhận đã chuyển sai tu nhá xó, em nhận đã lo xó xìa lại chứ. Bé phải chùa nữa, nó nó khổ chữ. Liều. Nó giờ giờ lô, lô vĩnh đô. Ơ, ປະເທດກົດຈົວ ອອກມາ ມັນເຈົ້ານະ ເຕົ້າເລົ່າເອ ຈັງຮູ້ຕົວເອຍາ ຈະຊິເສຍເລີຍ. ບໍ່ມັນຍັງກໍເຈັນເຊົາ ເດີກູແນ ເຈົ້າຕົວ ເອີ ຕົວນະ ຊິກຸງກັບໄປ ເຈັນດອງກັບໄປ. ເພິ່ນຊິປຸງໄປ ໄປຊູແນວນັ້ນລະ ຈອງລົດລົວ ຫາ ເອີ ອັນເດີສາຍໄກ່ໄປທຽນເນາະ ກູຕີທັງນີ້ຕົວ ກູຍາຕີ ໃນເດີສາຍໄກ່ໄປ ເດີໄປໄປ ທີ່ຊິຕໍ່ລໍ ຈອງລົດລົວ ອາຈານນີ້ ໂອ້ຍ ຍັງຕ້ອງນອນດາເຮົາ ຍັງນີ້ຢູ່ມຸງເຍຍເລີຍເນາະ. Lúc cơ thì nó xí vô đọc họ nó, chứ lo xí lo cơ. Bé châu tự xông xí hẳn, chứ tôi chỉ tao một lối châu nữa. Chỉ cũng hên, chỉ cũng cái bài về bé nông cái bài. ເປັນປາເດີ ນີ້ດູອັນເດເຮົາ ຕາກີ້ນ້ອຍນີ້ດູເດ ໂອເປປູໝູເນາະ ກວ່າເດ ນີ້ໝູເຊເຢເດໝູນະ ນີ້ໝູຢາເດ ນີ້ຊິໝູນະ ຊິເກປູໝູເນາະ ເຢ ນີ້ເດໝູເຢ ເກເດ ເກໝູເຈ ເກໝູອິນຈິງ ເກລໍຊິເຈ ນີ້ໝູເຈ ມັນດອນແນງ ເກ ເກໝູທຽນດະ ເດຊິ ເກໝູອິປເຈ ເກລໍທຽນ ໄປໃຫ້ວ່າ ໄປ ໄປເນາະ ຕັນຄືໄປເນາະ ເດີແນລຸ ເດີລຸເດີກໍແນ ໄປເປັນກໍຈາກເດີໝູຢູ່ຂອງໄປຫຼັງໄປເນາະ ຊິໄປຫຼອກແມ່ນບໍ່ ທີ່ ທີ່ທາງນັ້ນເດເຮົາ ອຸເດີ ດຸຊົງ ເດີໄຊກະນາ ເດ ເດີໄຊກະດຶງ ມຸຕະກິນເນາະ ເລີຍເນາະ ອຸນເດເນາະ ອ່າ ເດ ອຸນນັງ ມຸງເຊເລີນ ດອນນັງ ອຸນເດ ໄປຊໍ ໄປໝູຊໍນີ້ ດາວສອເດີ ນີ້ ດາວສອ ໄປຍັງກໍຮູ້ຍາ ຍາ ພໍໄຂສອ ນີ້ສອ ຍາ ພໍໄຂສອ ຕຸນຊາຍລະ ຍາ ໂກ ໄຕໄຂສອ ເອີ ເປີນີ້ໄຕໄຂສອເນາະ ເອີ ເປເນຍ ດາໂລ ເຈຮື ປະຍອນ ເນ ເປີເຄຊອ ຢູ່ແນ່ ຈົ່ງຄືນະ ເປໂຕຊິເນຍ ດາໂລ ລົງດັງເນ ດາໂລ ຊອ ເອເນຍ ຊອນະ ດາໂລ ເນ ດາໂລ ເນ ເປໂຕຊິເນຍ ເປຈອມ ຍາ ເຈ ເປໂອເນຍ ຊອນະ ນະ ນາງຈົ່ງເກີນນະ ສອງຄົນ ອຸ້ຍ ຫຼໍ່ໆ ອຸ້ຍ ຫຼໍ່ໆ ເນຍ ເອີ ລູກເຈເນາະ ເຈ ຢອງທຽວເນາະ ນ້ອງຕຸ້ມ ຍາຕານະ ເລົ່າຊື່ຕຸ້ມຍາ ເອອອອຊື່ໄພເວົ້າ ເຈ ກູຊິຫຼໍ່ໆ ກູຊິຫຼໍ່ໆ ເນຍ ຕາຕໍ່ອີກດ້ານໜຶ່ງ ນາງຈົ່ງເກີນນະ ກິນຈາ ດຽວຈົ່ງເກີນນະ ບໍ່ໝົດ ດູໜູ ລອດຈົ່ງ ເອີ ເຈ ະນະ ເອີຍ ອ່າ ໃຫ້ມາເນາະ ໃຫ້ການເປັນເປັນເປັນການເປີດເທດເດ ອ່າ ເປັນເຂົາຕົ້ນໜຶ່ງທີ່ນັ້ນເດີ ອ່າ ໃນຕົວເອງເຮົາຈະຢູ່ຢູ່ວ່າ ອ່າ ໃນ ອ່າ ເນາະ ກິນເນາະ ຕົວຢ່າງ ອ່າ ໃນເຮົາຢູ່ທີ່ປ່າເນາະ ເຮົາລັງກາເດີ ເນາະ ອ່າ ໄປກຸມປ່າເຈົ້ານີ້ເຮົາກໍເປີດ ເປີດຢູ່ຕົວເປັນເນາະ ອ່າ ຢູ່ນີ້ເດີ. ເລື່ອງເຮົາສະໜິດກັບຜູ້ເຈົ້າເກີດເຈົ້າທີ່ ທີ່ມັນເປັນຕົວເປັນຕົວເຮົາຕົວເຈົ້າ ເຮົາຈະເປັນເຮົາເຈົ້າທີ່ປ່າ ເອີ ໄປເລື່ອຍເຮົາເຮົາລອງອາໄປເຕະໄປນອນເດີ ໄປເຮັດວິທີໄປນອນ ເອີ ເອີ ໃນຊ່ວງນີ້ເນາະ ເອີ ເປັນເຈົ້າຂອງກາເຟ ເປັນເຈົ້າວ່າແລ້ວ ເປັນເຈົ້າຂອງກາເຟ ເອີ ກໍເປັນອັນນີ້ເປັນເຈົ້າຂອງແທ້ທີ່ຊິຖືຫູລາວ ເອີ ເລື່ອງເດີ ເອີ ເພິ່ນກໍ ເອີ ເຈົ້າຂອງກາເຟ ເອີ ເປັນເຈົ້າຂອງກາເຟເດີ ເອີ ເຈົ້າຂອງນີ້ຢ່າເດີ ເອີ ແລ້ວຈະເປັນຮອດຢູ່ທີ່ຕາມເຮົາເຮົາເດີ ເອີ ຄົນເດີ ເຮົາກໍອີກຕົວເກນທີ່ຈະເປັນຄົນເດເດ ເອີ ເນາະ